बांह बांह् भरी होई चूड़े दी, आ मां गल्लां करिए ठंडी छां लसूड़े दी। दोस्तो, एह् जेह्ड़ा गीत खास करियै सुना करदे हे, एह्दे बिच वार्तालाप होआ करदा हा ध्यू दा ते मां कन्नै, ध्यू दा मामी कन्नै, चाची कन्नै, बक्ख-बक्ख रिश्तें दी जेह्ड़ी आपूं बिच्चें गल्ल चला करदी। आखदे भई ध्यू दे मना च मते सारे सोआल होंदे न, जेह्ड़े ओह् सिर्फ माऊ कन्नै गै सांझ करदे न, जां जेह्ड़े अपने नजदीकी रिश्ते होंदे न, उंʼदे कन्नै सांझ करदी ऐ। ओह् बचपन, जेह्ड़ा खेढां खेढी दियां होंदियां मां-प्यो दे घर, ते खीर जेल्लै ओह् बछोड़े आह्ला ध्याड़ा औंदा, अपने मां-प्यो दा घर छड्डियै दूए घर जेल्लै जाना पवै, ते उस कुड़ी दे अंदर जिन्ना बी प्यार, जिन्ना बी मुहब्बत उस घरा दी होंदी, ओह् अंदर दबोई जंदी। इक नमें घरा च जेल्लै पैर रखदी ते उत्थै नमें रिश्ते, नमां सब कुछ लभदा। इक मां बजुर्ग बैठी दी ऐ, इंʼदा बेल्ला ते बड़ा ओह् बेल्ला हा जेल्लै कच्ची उमरी च ब्याह होई जंदे हे। बछोड़े उल्लै दिक्खने आह्ले हे। अज्ज ते अपने आपा पर, पैरें पर खड़ोइयै कुड़ियें दा ब्याह होआ करदे, पर पराने बेल्ले दियां गल्लां ओह् माता हुंदे ने गै सांझ करने आं, उंʼदे मना दी गल्ल बी थुआड़े तगर पजाने दी कोशिश करने आं। मां, केह् नांऽ ऐ थुआड़ा? केसर देई। केसर देई। केसर बड़ा मैंह्गा होंदा मां, नांऽ बी, बजुर्ग बी मैंह्गे गै होंदे न उʼआं अपने घरा च, अगर दिक्खेआ जा ते। किन्नी बरेस ऐ मां? होनी 80, 90। 80-90 दी बरेस ऐ। मां, ओह् बेल्ला चेता कीता जा, जेल्लै थुआड़े बेल्ले ब्याह कारज होंदे हे, ते आखदे भई निक्की बरेस होनी, कोई 5-7 सालें दियां कुड़ियां ब्याही ओड़दे हे लोक, रिश्ते होई जंदे हे, ब्याह करी ओड़ना ते फ्ही दफेरै जाना ते बच्चे गी पता नेईं होंदा। ना। उल्लै गल्लां मना च गै दबोई दियां रौंह्दियां हां। केह्-केह् ख्याल औंदे हे उल्लै, जेल्लै कुतै... तुस किन्नी बरेसा च ब्होइयै आइयां हां? मैं कोई 14 साल दी। 14 साल, बड़ी कच्ची उम्र होंदी, पता बी नेईं होंदा। आखदे भई ओह् स्यानपुना निं बच्चे च आए दा, बचपना होंदा। पर बचपने च ब्होइयै बी अगला घर इʼयां सांभना, अपने मां-प्यो गी कोई लाह्मा नेईं पुजदा। ओह् बेल्ला चंगा मां जां अज्ज दा बेल्ला चंगा? ओह् बेल्ला चंगा हा, अज्ज दा है निं चंगा। अज्ज मां पढ़ी-गुढ़ी दियां आवा करदियां, समां। पढ़ी-गुढ़ी दियां आपे उठी आवा दियां। इक गल्ल मां, आखदे भई ओह् परानियां अनपढ़ बेशक ही, पर गुढ़ी दियां हां। किʼयां रिश्ते गी सांभना, ओह् समझदियां हां। सस्सरियां बी अग्गें डाह्डियां जेह्ड़ियां अस दिखदे हे, भई रोह् आह्लियां होंदियां हां, अड्डी मारियै कम्म लैंदियां हां। लैंदियां। ते ओह् बेल्ला जेल्लै दिखदे हे, निक्की बरेस, उप्परा कम्म डाह्डा, दो-दो द्रोगड़ा पानी दे चुक्कनियां, दूरा दा पानी ढोना, चक्कियां बी पीह्नियां। ते अज्ज आह्लियां पढ़ी-लिखी दियां, कम्म बी केह्, घरा दा गै टूटियां दबानियां ते पानी भरना। ते फुलके पकाने बास्तै बी जेल्लै ठुआलना होऐ सवेरै, ते सिर बʼन्नी लैंदियां। मां, ओह् केह्ड़ा फार्मूला सिर बʼन्नने आह्ला जेह्ड़ा, ओह् दस्सेओ। ओह् पता केह्, उʼनें नौकर मिली जंदे ना, ते पैह्ले जेह्ड़े पिछले बजुर्ग नौकर निं हे ना रौंह्दे, हून घरै आह्ले बी नौकर, देर जेठ न, सारा टब्बर नौकर। बड्डी गल्ल सच्च इʼयै निकला करदा भई घरै आह्ले गी नौकर बनाई लेदा, देरे-जेठे बी नौकर बनाई लेदा। ते तांइयें सिर बʼज्जे दे न। तुस 80 बʼरे उम्र, अपने हत्थें कम्म-धंधा कीते दा, ते अज्ज बी तुस मेरे ख्याल च 80-90 बʼरे दी उम्र दे बिच बी सब किश, अजें अक्खीं गी ऐनक बी निं लग्गी, रोशनी बी पूरी ऐ ते दंद बी अजें हैन। ते एह् जेह्ड़ी नमीं पीढ़ी ऐ सिर बʼन्नने आह्ली, एह् किन्ने बʼरे कड्ढङन? केह् पता हून इंʼदा, कट्टङन जिन्नी-जिन्नी लखाई आए होङन। उस स्हाबै ते कटोनी ऐ मां, पर चलन-फिरन निं होंदा फ्ही, जेल्लै सिर पैह्ले गै बʼन्नी लैने होन। एह् ते है। इक गल्ल मां। हां। ओह् पराने जेल्लै ब्याह कारज होंदे हे। हां। थुआड़े बेल्ले दी गल्ल कीती जा। हां। ते उल्लै बड़े मजाक। बड़े। जीजा घरा च औंदा हा ते सालियां पैह्ले गै त्यारियां करियै बैठी दियां होंदियां हां। हां, एह् ते है। भई खट्ट बुननी, बाण, दुआन कक्ख निं पानी ओह्दी। हां। सिर्फ चादर गै होंदी ही। कोई मजाक चेता ऐ तुसें बी? मेरी रानी ब्होई ऐ ना, जी। तां कुड़ियां, इत्थै आए ना जोआई मेरा, तां कुड़ियें मंजा डाह्या, उप्पर चिट्टी चादर बʼन्नी ओड़ी। ते आखन लगियां, "इत्थै बेही जाओ।" ओह् बेही गे ते थल्लै। जेल्लै बेहियै थल्लै पेइयै ते ताड़ी बज्जी जंदी। हां। पर अज्जै-कल्लै आह्ले जेह्ड़े भनोए जीजे आवा करदे न, जे उंʼदे कन्नै इʼयै नेहा मजाक करना होऐ, मां, झलदे न? हां, तां ओह् मुड़ियै बेह्ड़े निं बड़दे। मुड़ियै बेह्ड़े निं बड़दे। हां। एह्दा मतलब ऐ, कोई पराने लोकें च सैह्न शक्ति ही, अज्ज आह्लें कोल खरा रोह् गै रेही गेदा। कक्ख निं। जी। हां। दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ, पराने बेल्ले गी अस चेता करने आं, पराने बेल्ले दे बिच लोकें दे बिच दिक्खो किन्ना हिरख समोध हा। इन्ना मजाक होना कि हड्डियां-पसलियां टुट्टने आह्ला मजाक बी होंदा, जिʼयां एह् सना करदे हे, भई खट्ट दे उप्पर चिट्टी चादर बछानी ते जेल्लै जीजा बवै उप्पर ते जीजे आह्ला पीजा बनी जा। एह् गल्लबात दा सरिस्ता सांझ होआ करदा दोस्तो। हून इक सोह्ना जेहा होर गीत सुनेआ, फिर कुसै होर दे मन टटोलियै उंʼदे मना दी गल्ल बी थुआड़े कन्नै सांझ करने दी कोशिश करने आं।